काका राम राम। राम राम भाई बतुआ, राम राम, राम राम। मेह पाणी आज रा केड़ा है? मेह पाणी तो भाई बतू घणा ही है, मेह तो पूछ ही मती न, मेह रो तो, मेह अनाप-शनाप। हाओ। मेह घणा ही। मेह घणी है? हाओ। मेह तो हमें काम तो नुकसान करे कोई। नुकसान बतू घणो ही करे, करने की है। नुकसान आलो तो काम घणो ही है। हाँ। दोन पंडे को ऊपर पड़े तो कहीं वा खूंगी आवे माथे जेड़े, माथे पड़े जो हूँ नू होवे। आज मेह पड़ियो, म्हारे माथे में भाटा लागा, की पड़ियो? मेह पड़ियो, भाटा को, गड़ा पड़िया होई थारे, जणो लागा, बेम पड़ियो, गड़ो ठोक गयो म्हारे में जणो। मैं तो जाण्यो गुलगुसिया भाटा पड़िया माथे। ना ना, गड़ा-आड़ा कोई पड़ियो, कोई गड़ो पड़ियो होई रे, तने बेम है, कोई को ठोके। मैं तो जाण्यो गुलगुसिया भाटा है। अरे तने तो बेम लागो भाई, कोई भूत-वूत हो, भूत-वूत कहीं को, कोई गड़ा पड़िया है, बीजू कहीं को। ओ तो 2-3 दिन यार थारे मेहमान गोता खावे, की बात है, कोई की है? थे क्यों गोता खावे? मेहमान गोता कहीं को खड़ा हो, मने 2 महीना में पहला कह्यो तो। हाँ। मैं कह्यो सोरो ही खासो मोटो होयो, मेहमान ने कह्यो मैं घरड़ो जो जाया जे थाने परसन आवे तो। तो भाई सोरो आया, मेहमान आया जरूर, जो जास्या पसे लोग यो सोरे ने पूछ्यो, थोरो सोरो पढ़े? मैं कह्यो भाई, सोरो तो पढ़े है। पढ़ तो दोरी होई, गोता खावे जणा ही तो। भाई अठू तो भाई पइया तो घरों ले जावे पढ़ण हारू, करे की राम जाणे, के हूँ तो पढ़ूं। जणा 3-4 दिन मेहमान गोता खावे, सोरो ही गोता खातो वेला। गोतों वाली बात हाची है, पण भाई पइया घरों ले जाओ के हूँ पढ़ूं, खाने कर से रान। के मैं पूछ्यो मैं ही कोनी भाई, तू पढ़े है, गोता ही खावे है, पण मेहमान हिलो कियो जण मोटी मेहमान तके यो उबायो न खासे करता। उबायो की नींद। मैं पूछ्यो, मैं थारकी एकली पढ़्या किती, मैं जणो के बीएड करे। जणो ऊ बीएड करे, जणो के भाई, म्हारे सोरो है, के थारो सोरो है तो भलो काम कियो। ओ इयो म्हारे तो के सोरी बीएड करे, तो सोरो तो इयो उबायो खावे के। थारो सोरो करे नशो। नशो करे तो बतू पहला कहणो सही है न भाई, वो नशो करे तो कहीं न कहीं कैदे गाळो-आळो काढे, वो तो पूरो घर बर्बाद कर दियो न, हमें पढ़णा ना, की कर रह्या सोरो। उबाया करे तो नशो करे, बीड़ी-बीड़ी पीतो वेला। बीड़ी ही पिए, सिगरेट ही, कोई मोटो ही नशो करे, मां के हमें ध्यान राखणी पड़ी सोरों री। घणी तो पढ़ाई में तो कई टाइम एकलो छोड़ दियो, लारे हमें संभालणो पड़ी, हर टाबर ने संभालणो पड़ी। नी तो एड़ी कोई सोरे संगत है तो संगत में काढणो पड़ी। वो तो काढणो पड़ेला, जरूर देखणो पड़ेला। हैं? देखणो पड़ेला। संगत में काढणो पड़ी, कोई कुण भेळो बे, कीकर बे। हमें पहला अलग-अलग जमानो कोनी, मिनख टाबर दे कोनी, ये बात एक बात कहूँ हूँ। हाँ। आजकल सोरां ने कहीं कया मती। कया नी तो हमें कीकर करां, ले थूं कह। कया मती, आजकल सोरों, टेमो खराब है। टेमो खराब है तो हमें टेमो तो खराब आई री। टेमो में नी को तो नशा हिलिया है, हमें नशा मोड़ा है, मिनख टाबर दे कोनी। कठू लावणा रे टाबर, रेई कंवारा बोंडा, की को हमरा, पसे कई के थोड़ा कंवारा है, ए नशा सो करे, नशो खराब है बोंड। नशो खराब है। नशो खराब है, नशो करे टाबर मिनख दे कोन। सोरी कुण दे बता, थूं दे, कोई दे, थूं कोई एड़ो में नशो आले-आलो कोई दे? ना, कोई को दे नशा, कोई आपरो टाबर कोई खाडे में नाखणो कुण चावे। तो आज टाइम में नशा मुक्ति रो, नशो बिल्कुल खराब है। पढ़ाई में थोड़ो जोर हलो दो, टाबर री थोड़ी ध्यान राखो। टाबर ने एकलो मत छोड़ो। वीन देखो लारे, वो 3-4 दिन देखो वीन के भाई की स्थिति है, देखो कैरी संगत है। नशो बिल्कुल खराब है। हमें आज टाइम में टाबर दे कोनी कठे, नशा करे और लाडियो कठी तारो को। आज बदले दे, बदले गाडियो तो दे ही। गाड़े की।